La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Cuáles son las estrategias de conservación? Las estrategias de conservación de la biodiversidad en territorio awá incluyen la participación activa de las comunidades locales, la protección de áreas naturales, el manejo sostenible de recursos y la educación ambiental para garantizar la sostenibilidad y protección de los ecosistemas. Actúa hoy. Cuidemos juntos la biodiversidad y nuestro hogar común. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti urusa kamtamɨzna, pit para kwirakin suashpa pueblo Awakin. ¿Mɨnmai kaltuz kwirakinne? Kal kwirakinne suashpa pueblo Awakinne kajtawamai comunidadtuz sua puramtuz, kwira kianapa an chi mɨnkalkin, watsal sanapa an ɨnkaltas taituz kara kamtana kwira kianapa watsanka sɨnkalta. Kal kit makis. Kwira kiashain wanmakkit suashpa kara au yal. Anne maza kainami pit para kwirakin, ñan wantu FCAEkasa kara kai wantu Fondo de Alianzas para el Ecosistema Críticos kara Fundación Futuro Latinoamericano.